Wopso, wopso tout moun, jòdi-la, an kay montré zòt plizyè diférans ora a lang Sent-Lisi èvè lang Gwadloup. O prèmyé, an lang Sent-Lisi, yo ka mété on pil W an plas a sé R-la, kontèl adan pentiré ki ka vin pentiwé, oben graj ki ka divini gwaj. Apré, ni plizyè non ka chanjé, kontèl an Gwadloup, moun ka di kennèt, tchennèt oben kénèt, alòski an lang Sent-Lisi yo ka di chennèt. On fwitaj ka sanm on fouyapen yo krazé. An Gwadloup, moun ka di chatenn oben grenn pen, alòski an Sent-Lisi, yo ka di chatany. On koté on fèy, souvantfwa ka sèvi pou pawòl maké la oben pou li. An lang Gwadloup, moun ka di koté fèy oben paj. An lang Sent-Lisi, yo ka di fèyèt. Alè-la, an pa sav kijan pou èspliké'y, men on machin ki pa ni pon motè èvè i pé woulé. An lang Gwadloup, moun ka kriyé'y kabwèt oben kabwa. Alòski, an lang Sent-Lisi, moun ka di kabowé. Épi apré, tini mo moun Gwadloup ka pran adan lang fwansé-la, èvè an lang Sent-Lisi, yo ka pran yo adan lang anglé-la. Tankon, pou di on biten dou, an Gwadloup, moun ka di sik oben dousin. A Sent-Lisi, sé switi yo ka di. Pou fini épi sa, tin dé sèten vèb ka tounen, kontèl moun Gwadloup, yo ka di atann oben èspéré. Lè ou gadé, moun Sent-Lisi ka di atandé, èspéwé oben èspéyé. An lang Gwadloup, yo ka di fè lékòl bis. É an lang Sent-Lisi, yo ka di bis lékòl. Mwen ka kwè sé bis lékòl, si an pa ka di bétiz. Mwen té ka atann li, men i pa vini, ka tounen an mwen té ka atandé'y, men i pa vini. Konsa yé la, vidéo-la ja fin, kifè vin voyé tagwa zòt, pa kyansé suiv mwen, adan on dòt.